Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Hipurai a sulatan, imaza i tua 12 kayan, imaza i tua 1 karan patje 17 a karan. 希伯來書12章1節到17節。 Pai, izuanga sa namayatucu a tjuruvu a pacucun tjanuitjen, a uri a pasekeljang, a maru qerepus anga a na patjelingulj tjanuitjen. Saka tja siverican a tja sadjelungan a pipenuljatan anga. Katua zua a maru na kicainganga a tja pasalisaliw, sa tje kiqadilj a mekelj a patudur tua pinenetjan tu tja qekeljan a djalan. Tangui a pasa tjai Yisu, ayatua timadju tagilj nua tja saluan ta Cemas. Saka mavan a sika masan na maqacuvungan nua tja saluan ti Yisu, masa mavan azua a pinadjele tjaimadju a levan. Saka inika sinan anema a siniaqan, sa kiqadilj a kipazuzika. Au pai tucu na qemiladj anga i tjaikanavalj tua qiladjan nua Cemas. Pai, kinemenemu tua sinalivatan nimadju, tu na kemuda timadju a kiqadilj tua sipaqecevan anga tjaimadju nua rarupasalivan a caucau. Manasika maya a masuram, maya a melemlak. Inianan ka mun a patje pedjamuq tua nu kiniqecian a paqecev tua pasalisaliw. Au aki dremaudraw anga mun tuazua sinipapupicul tjanumun a parualjak angata a kai. A maya tucu, tisun a ku aljak maya semaneka a sinitulu nua Cemas, nu kerivuanan sun nimadju, maya a melakmelak a su varung. Ayatua mavan azua sinikiljivak a caucau a tuluan nua Cemas. Au azua uri sanealjaken a mapuljat, mavan a pasaliukan aya. Aicu sinitulu ayau sa nu kiqadilj, ayatua pinarualjak angata mun nua Cemas tua sikudan. Pai, aki izua aljak a inika tuluan nua kama? Pai, nu inika mun a tuluan tua situlutulu tua aljak a mapuljat, inika mun a uri kaaljakan, ki mun a aljak a macidilj. Pai, tja pinaqaljay a tja kama a napualjak tjanuitjen, a temulu anga tjanuitjen. Au ki siayanga azua namasan kama nua tja vavak, saka inika uri tja kiparaingan sa tje kavaljut? Ayatua a tja kama a i kacauan, palamu a temulu tjanuitjen, a remaing tua varung niamadju, ljakua a tja kama a Cemas, masa mavan a tja sika mangua, au saka ula namaya tjanuaken a masa paravac, aya a timadju, mavan a situlutulu tjanuitjen. Aicu a sinitulu a patavung a penuljat anga, neka nu levan tuazazua. Ramuljuan sakamaya, ljakua nu tjaivililj anga azua tinuluan taicu a maru kiinuman anga tua nanguaqan saka nasulivat. Manasika sidingan a na masupicul a nu lima, kecekecu a nu cungal a na remlak. Sa nu djavac a pararaw tua sevecevec a djalan, ula inika a sesalu a na pukuya a nu kula, saka mepupicul anga sakamaya. Kisamuljau a kisedjaluan tua caucau a mapuljat, sa nu kana na macingki, a inika na macingki a caucau, inika makaya pacun tua Malailaing. Kipapaulingavu mananganu izua a sekaravut tua napakisumalji a paseling nua Cemas. Kipapaulingavu mananganu a cemuvuq a nakiparu qadiqadilj a cemel, sa nu palalekuyakuyai sa papenakuyai a tjuruvu a caucau. Kipapaulingavu ula neka nu sepasaliw tua uqaljay katua vavayan. Ula neka nu namaya tjai Isau a namasa saljingan tua kedri a kakanen sa pavelian a ngadan nua vusan kalaingan. Pai, kemeljang mun ka tjaivililj anga na salinga tua kinsenay nua kama, ljakua laingin anga kumalji a patjela luseq a kipakim tua sipasucikelan, inianga ka masucikel a kinudan nimadju, aicu a kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan 有盼望的忍耐 aya. Na kiadil a izua puzangalan aya. 許多信心的偉人見證，他們雖經歷各種試煉與苦難，但他們都在不同的境遇中留下美好見證，保持信心，行完他們當行的路程。 既然這許多不同時代的信心偉人都能在不同的境遇中表現其信心的功效，得到上帝為他們所做的見證，那麼這許多人共同的經驗就足以向我們證明上帝的信實。 在我們當跑的路程中，無論遭遇什麼攔阻、患難、危險，也必能得著上帝的幫助，同樣得勝。 所以我們不可灰心，反倒要努力前進。Sinaya tucu a kadjamadjaman 有盼望的忍耐。Sa tucu a sinapulu a kai imaza i tua sangasan a kalan tjayaw. Pai, izuanga sa namaya tucu a tjuruvu a pacucun tjanuitjen a uri pasekeljang, a maru qerepus anga a na patjelingulj tjanuitjen, saka tja siverican a tja sadjelungan a pipenuljatan anga. Katua zua, maru na kicaing anga a tja pasalisaliw, sa tje kiadil a mekelj a patudur tua pinenetjan tu tja ekeljan a djalan, aicu kai nua Cemas. Saka tucu a sinipalarengatan a papupicul tjanuitjen, lja itjen a na kiadil, saka izua tja puzangalan, izua tja sika a inumanan tua tja kiniadilan tjayaw. Saka tjuruvu a pasemalamalaw, tjuruvu a imasimazay tua tja kai nua Cemas a sinitulu tjanuitjen, tjuruvu a masizua tua kemasaluan a cinalivatan tjayaw. Saka nacevung tiamadju tua namakakaizuazua a siselapay a kipaula. Ljakua namakaya tiamadju a nakiadil, saka napatudur tua saluan, saka macuvung tua sinipapudjalan nua Cemas tiamadju. Saka tjitjen, aicu a tja cinalivatan, maretimaljimalji a zidai aicu a sinipasemalaw, sinipapupicul tjanuitjen tua ana kemasaluan a marka tja sevalitan. Namasizua tua namaretimaljimalji a sicevungan, na izua saluan, a izua napenaseqetjan a saluan. Sika namakaya tiamadju a makaleva tua mana tja Kama i tjalivavaw. Saka namasalu itjen, tucu a zidai, nametucungatan aicu a tja saluan, uri namakaya itjen a napatudur, ayatua a Cemas napenaseqetjan, napenaqulidan. Mavan a tja kasizuan tua sevedu na nasi, mavan a kasizuan tua tja picul a tja cauan, saka aicu a tja kinaikacauan, tja kiadilay, a tja macuvung tua mana sinipapusengsengan, sinipapudjalan nua Cemas. Kumalja namatainu a tja mundai, kumalja namatainu a tja siselapay. Lja itjen a na penaseqetjan a patudur tua tja saluan tjai tua Cemas. A uri namakaya itjen a na mipicul tjayaw, lja itjen a na tja makaya imaza i tua tja parutan. Saka namakaya itjen a na kisamulja, maya masuram. Kisamuljai sakamaya, ayaya pasemalaw a papupicul tjanuitjen. Saka tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 在信仰之路，我如何活出基督的生命，留下美好的見證？Sinai tucu a kadjamadjaman, aru tja kigaluin a kinemnem, lja itjen a na gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. 親愛的天父，行走天路時，我難免會因路途艱難遙遠而疲倦灰心。求你讓我在遇到艱難險阻時，仍不忘記你的話，能從中得著力量與安慰。 奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a miseselang semupu kilaruay tua kai nua Cemas, lja tja pinaenetj 有盼望的忍耐 nu aya, na kiadil itjen, ayatua kemeljang itjen tu izua puzangalan, nu tjaivilivililj a tja sikamanguaq, a sinipagaugaw nua Cemas a kisenay. Saka maljimalji, lja tja pinaenetj sa tja kisamulja, aya ken a pasemalaw. Saka aicu a ku sinupuan, palemek nu izua inika namalenguaq, lja mun a na pazekatj anga mapuljat. Saka maljimalji, lja itjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。